अपना डोगरी चैनल दे लॉकडाउन स्पैशल एजुकेशन प्रोग्राम दे तैह्त चलै करदी विशेष श्रृंखला बेसिक्स ऑफ बायोलॉजी बिच तुंʼदा मता-मता स्वागत ऐ। तुसें सारें गी मेरा, यानी देवेंद्र ठाकुर दा प्यार भरोता नमस्कार। दोस्तो, पिछली वीडियो च असें न्यूट्रिएंट्स दे बारे च गल्लबात कीती ही कि न्यूट्रिएंट्स केह् होंदे, किन्नी प्रकार दे होंदे और इंʼदी क्लासिफिकेशन किस-किस बेसिस उप्पर कीती जाई सकदी। जिʼनें न्यूट्रिएंट्स आह्ला ओह् वीडियो नेईं दिक्खे दा, असें उस वीडियो दा लिंक इस वीडियो दी डिस्क्रिप्शन च दित्ते दा ऐ, तुस ओह्दे उप्पर क्लिक करियै उस वीडियो गी दिक्खी सकदे ओ। दोस्तो, अज्ज दा साढ़ा टॉपिक ऐ कार्बोहाइड्रेट्स, कि साढ़ी बॉडी दी 70% एनर्जी रिक्वायरमेंट कार्बोहाइड्रेट्स गै पूरी करदे। कार्बोहाइड्रेट दे सोर्स दी गल्ल करचै तां जिʼयां केला, आलू, इʼनें खाद्य पदार्थें च कार्बोहाइड्रेट्स भरपूर मात्रा च पाए जंदे। अगर कार्बोहाइड्रेट्स दे ओरिजिन दी गल्ल करचै, फोटोसिंथेसिस दी प्रोसेस कन्नै रुक्ख-बूह्टे कार्बोहाइड्रेट्स गी पैदा करदे। अच्छा, हून अस कार्बोहाइड्रेट्स गी थोह्ड़ा कैमिकली समझने आं। कार्बोहाइड्रेट, कार्बो मतलब कार्बन, हाइड्रेट जां हाइड्रो शब्द कुतै बी तुसेंगी लब्भै तां समझी लैना ओह्दा मतलब ऐ पानी। और कैमिकली अस पानियै गी आखने आं H2O, मतलब हाइड्रोजन दे दो एटम्स और ऑक्सीजन दा इक एटम मिलियै पानी दा इक मॉलिक्यूल बनांदे। खैर, कार्बोहाइड्रेट गी अस दिक्खेआ करने आं तां कार्बोहाइड्रेट बिच असेंगी त्रै एलिमेंट्स लब्भे। केह्ड़ा-केह्ड़ा? कार्बन, हाइड्रोजन ते ऑक्सीजन। तो हून अस आखी सकने आं कि कार्बोहाइड्रेट कार्बन, हाइड्रोजन ते ऑक्सीजन दा कंपाउंड ऐ। कंपाउंड केह् होंदा? जित्थै अलग-अलग एलिमेंट्स दे एटम्स इक विशेष अनुपात बिच आपस बिच कंबाइन होई दे ते मिलियै इक त्रीया पदार्थ बनाई ओड़दे। तो एह् आई गेआ C6H12O6, मतलब कार्बोहाइड्रेट दा इक मालिक्यूल कंटेन करदा छे एटम कार्बन दे, 12 एटम्स हाइड्रोजन दे ते छे एटम्स ऑक्सीजन दे। एह् इक मॉलिक्यूल आई गेआ कार्बोहाइड्रेट दा। इसी अस सैकेराइड बी आखने आं। अग्गें हून अस दिक्खने आं टाइप्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। तो कार्बोहाइड्रेट्स बड़े टाइप्स दे होंदे। जिʼयां में तुसेंगी सनाया हा कि C6H12O6, तो एह् इक सैकेराइड बनी गेआ ना। अगर इक सैकेराइड होग तो उसी अस आखने आं मोनोसैकेराइड। मोनो दा मतलब इक। जिस कार्बोहाइड्रेट दे मालिक्यूल बिच दो सैकेराइड्स होङन, उसी असें आखना डाईसैकेराइड। ओह् केह्ड़ी टाइप होई? ओह् डाईसैकेराइड टाइप दा कार्बोहाइड्रेट होई गेआ। सैकेराइड गी सादी भाशा च अस आखी सकने आं शुगर। ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स जिंʼदे बिच शुगर दे दो मालिक्यूल्स होन, उʼनेंगी अस आखने आं डाईसैकेराइड्स। तो एह्दी एग्जांपल ऐ जिʼयां माल्टोज, सुक्रोज, लैक्टोज। एह् अगली वीडियो च इसी अस होर बी क्लियर करगे। फिलहाल तुस इन्ना दिक्खो कि दो मोनोसैकेराइड्स जिसलै आपस बिच कंबाइन होंदे तो इक डाईसैकेराइड बनी जंदा। एह् सब मैटाबोलिक रिएक्शंस दा कमाल होंदा। मैटाबोलिक रिएक्शंस बिच दो गै चीजां होंदियां, कैटाबोलिज्म ते एनाबोलिज्म। जिसलै इक कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल, मतलब बड्डा मालिक्यूल, हून जिʼयां पॉलीसैकेराइड्स न, एह् सारे कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल्स न। एह् जिसलै ब्रेक डाउन होंदे, इंʼदे डाईसैकेराइड्स बनदे, डाईसैकेराइड्स अग्गें ब्रेक डाउन होंदे तां उंʼदे मोनोसैकेराइड्स बनदे। तो एह् प्रोसेस जेह्ड़ी ब्रेक डाउन होने आह्ली ऐ, इसी आखदे कैटाबोलिज्म। ते एह्दे कोला उल्टा होई जा, जिसलै निक्के-निक्के मालिक्यूल्स आपस बिच कंबाइन होई जान, उंʼदा इक कॉम्प्लेक्स, मतलब बड्डा मालिक्यूल बनै, फिर ओह् बी आपूं बिच्चें जुड़न, फिर होर बड्डा बनी जा, एह् जेह्ड़ी प्रोसेस ऐ, इसी आखदे एनाबोलिज्म। जिसलै दो मोनोसैकेराइड्स आपस बिच मिलदे तां बनी जंदा डाईसैकेराइड्स। अगर त्रै मोनोसैकेराइड्स आपस बिच मिलन तां बनी जाना ट्राईसैकेराइड्स, चार मिलन तां टैट्रासैकेराइड्स, पंज मिलन तां पेंटासैकेराइड्स, छे मिलन तां हेक्सासैकेराइड्स। तो इʼयां गै बड़े बनी सकदे, पर असें इन्ने विस्तार च जाने दी जरूरत निं ऐ। असें मुट्टे तौर उप्पर त्रै किस्मां गै इत्थें दिक्खनियां, मोनोसैकेराइड्स, डाईसैकेराइड्स ते पॉलीसैकेराइड्स। मतलब जित्थें इक सैकेराइड होग तां मोनोसैकेराइड, दो सैकेराइड होङन, मतलब शुगर दे दो मालिक्यूल्स मिलियै कार्बोहाइड्रेट दा इक मालिक्यूल बना दा होग, तां ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स किस कैटेगरी च औने? डाईसैकेराइड्स। फिर अगर दʼऊं कोला बद्ध न, ज़्यादा सैकेराइड्स मिलियै, ज़्यादा शुगर्स दे मालिक्यूल्स आपस बिच कंबाइन होइयै इक कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल बना दे, तो कार्बोहाइड्रेट दे ऐसे कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल्स गी अस आखने आं पॉलीसैकेराइड्स। जिʼयां ग्लाइकोजन, सेलुलोज, स्टार्च, एह् सब एग्जांपल्स न पॉलीसैकेराइड्स दियां। तो एह् कॉम्प्लेक्स मालिक्यूल होंदा, एह् एनर्जी रिलीज निं करदे, एह्दे च एनर्जी स्टोर होंदी। एनर्जी रिलीज उसलै होनी जिसलै इसदा कैटाबोलिज्म होग, एह् टुट्टियै डाईसैकेराइड बनोग, डाईसैकेराइड टुट्टियै फिर मोनोसैकेराइड बनोग, फिर मोनोसैकेराइड बी टुट्टोग, तो साढ़े सैल्स बिच एनर्जी रिलीज होनी। तो फिलहाल इन्ना गै, अज्ज दी वीडियो अस इत्थें गै समाप्त करने आं। अगली वीडियो च अस मोनोसैकेराइड्स, डाईसैकेराइड्स और पॉलीसैकेराइड्स दे बारे च थोह्ड़ी होर डिटेल च गल्ल करगे विद एग्जांपल्स, ताकि तुसें होर बी अच्छे तरीके कन्नै समझ आई जा। हून अगली वीडियो तक असेंगी इजाज़त देओ। नमस्कार।